Күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмг Таңһчин парламентин баһчудын олна палат түрүн бүрдәгч сүүрән давулв. Сүүрт палатын регламентин тооца кедг комисс шүүҗ авлһна, комисст орх болн орсн улсин нерд батлһна сурврмуд хәләгдв. Хальмг Таңһчин Хуралын парламентин олна баһчудын палатын ахлач болҗ Санал Дорджиев шүүгдҗ авгдв. Баһчудт эврә үгән Таңһчин Олна Хуралын ахлач Артём Михайлов нерәдҗ, баһчудын олна палатын өмн бәәх күцлмүдин тускар келҗ өгв. Эврә таласн Әрәсән Федерацин Өмн федеральн округд Хальмг Таңһчар үүлддг ах федеральн инспектор, президентин аппаратын уполномоченн элч Алексей Беляев эврә көдлмшән шунмһаһар болн сәәнәр кетн гиҗ баһчудын олна палатын гешүдт келв. Хальмгт гермүд тосхлһна делгрлтин шин механизм эклҗ көдлхмн. ДОМ.РФ гермүдин тосхлтын шин механизм эклҗ, эн һазрин комплексн делгрлтин төсвсиг күцәҗ, тосхлт төгссн хөөн госкомпаньд тосхлтын хөөн патьрмуд өгх зөв зарлв. Аукциона сурвр болҗ КРТ бооца тогталһна үнн, энүнд эдлврт нәәмдлһнә мөңгнә ормд госкомпаньд өгчәх әмтн бәәдг, эс бәәдг бәәрн орҗана. Иим механизм инвесторин түрүн һарһҗах һаруг кесг холванд баһрулҗана. Бооцад правительствин комиссин болн региона һардврин технико-экономическ үзмҗин тосхлтын талын туск сурврмуд орв гиҗ Хальмг Таңһчин тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министерств зәңглҗәнә. Дәкәд болхла ДОМ.РФ КРТ-н туст, өөдән чинртә төсвсин туст һазр зуралһна документс эврән бүрдәх арһ авв. Эн бәәдл аукцион эклхин өмн тосхлтын болн экономикин төсвсиг өөдән чинртәһәр зуралх арһ бас өгчәнә. Таңһчин драмин болн шог наадна орс театрт Хальмгин сойлын болн туризмин министерствин коллегин сүүр давв. Энүнд таңһчин сойлын үлмәд бәәх учрежденьсин элчнр орлцв. Сүүрин йовудт дөрвн сурврмуд хәләгдв. Эднә негнь 2023-гч җилин сойлын болн туризмин халхар күцәсн үүлдврин аш болн 2024-гч җилин делгрлтин зура болв. Эврә докладтан сойлын болн туризмин министр Саглара Тюрбеева энүнә тускар келв. Региона сойлын эргндк, келн-улсин «Сойл» төсвд сойлын учрежденьсин шинрүлх болн реновац кеҗ, әмтнә җирһл-бәәдлин чинр өөдлүлгсин тускар бас келгдв. Сүүрин йовудт ачлврмуд бас бәрүлҗ өггдв. Хальмгин правительствин ахлачин негдгч дарук Эрдни Церенов цуг ирсн улсиг сойлын көдләчнрин өдрлә йөрәҗ, кесн көдлмшиг өөдән үнлв. Государственн ачлврмуд «Калмыкия» таңһчин зәңглһнә агентствин көдләчнр бас авв. Василий Шакуев, «Хальмг үнн» газетин редакцин әңгин редактор, «За труды в культуре и искусстве» медаляр ачлгдв. Әрәсән Федерацин ачта көдләч өөдән чинртә нериг «Байр» журналын болн «Байрта» газетин редактор Валентина Баринова зүүв. Орн-нутг Парижд Әрәсән церг орсн 210-гч җилин өөн темдглҗәнә. Наполеон Бонапартын церглә болсн дәәнд подполковник Серебҗаб Түмнә хойрдгч хальмг полк орлцсмн. «Әрәсә» нарт-делкән һәәхүлин Хальмгин стендд дуудлврин керг-үүлдвр давулгдв. Хальмг Таңһчин Толһачин даалһврар Хальмг региона тууҗлгч цергин әңгин гешүд, «Мушкетёр» цергә тууҗлгч общественн нәәҗнртәһән, Алдр Төрскән харсгч 1812-гч дәәнә цергчнрин хувц өмсч, күүкд улст цецгүд белглв. Эн төрин тускар цааранднь Казанск кафедральн чонҗин оюни гегәрлгч цутхлңд «Хазгуд Парижд» 1814-гч җилин дәәнд нерәдгдсн цуг Әрәсән төгрг ширә давв. Керг-үүлдврт «Воин» таңһчин цутхлңгин сурһмҗлачнр болн әрүн Сергий Радонежскин нертә орс үндсни гимназин хазгудын классмудын сурһульчнр орлцв. 1814-гч җил Париж авснд хальмг подразделеньмүд орлцсн тускар мана һазр-нутгин шинҗләч Бембә Федоров келҗ, Әрәсән әәрмин тууҗлгч чинриг медүлв. Керг-үүлдврин хөөн көвүд чонҗин цергчнрлә күүндв. Энүнд Төрскән харсачнрин шаҗна сурһмҗин, шаҗна цергчнрин чинрин болн ямр кевәр цергчнриг дөңндг тускар келгдв. Харһлт очн болн дистанционн форматар давулгдв. Бүрдәһәчнрин темдглсәр, давулҗах керг-үүлдврмүд Әрәсән хазгудын 2021-гч, 2030-гч җилмүдт күцәх государственн стратегин күцлмүдин туст Әрәсән тууҗин халхсиг худл тал сольҗ тархалһиг сөрҗ, баһ үйнриг төрскнч иргнмүдин дааврта Төрскндән церглх оюни зөөрин болн Әрәсән хазгудын оюни ул бәрҗ сурһмҗ өгнә. Хальмгин хотл балһснд нарт-делкән аутизм гемин тускар олнд зәңглһнә буйнч концерт болхмн. Концерт Манджиевин нертә Хальмг госфилармонин ул деер мөрн сарин 2-ла давхмн. Акцин күцлнь Хальмгин әмтиг эн гемин туст зәңглҗ, эн төрт оньг тусхалһн болҗана. Эн бүрдәһәчнр «Теңгрин әдстә» («Отмеченные небом») олна организац. Урднь эн организац 2015-гч җил түрүн болҗ концерт-презентац давулсмн. Эн цагас авн керг-үүлдвр батрсн авъяст тохрв. Организац таңһчин хазнас мөңгнә һарһсн һару даадг, субсидь авдг, социальн таал күргдг реестрт орна. Волонтермуд Элстд болн таңһчин райодар социальн-психологическ, социальн-педагогическ таал бичкдүдт күргнә. Хальмгт буйнч асхн җил болһн давна. Җил ирвәс керг-үүлдвр кесг сәәхн, бүлән кевәр давулгдна гиҗ ведомствд давулгдв. Ода спортын туск зәңг. Орёл балһснд 18 нас күрәд уга баһчуд дунд Әрәсән первенствин сул бөкин марһан давв. Сән бөкчин нер зүүхәр орн-нутгин 40 регионмудас 400 шаху спортсменмуд хурв. Марһана ашар Хальмгин бөкч Арслан Дживлеев тавн бәрлдәнә хөөн цаһан мөңгн медаль 45 кил күрәд уга бөкчнрин дунд эзлҗ, Әрәсән хамцу командын тоод орв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.